Швымш бзита, апшгӏвчва тлапӏаква, уахьчӏва йадгӏагалитӏ абаза мацӏауракви мацӏаущи йырзынарху анатра «Йхӏшӏамшвакӏва йгьауашым». Уахьчӏва дгӏахӏцхърагӏитӏ Тӏапӏанта кыт абзазагӏв Къалмых Аминат. Аминат, швабыж сбзыразпӏ уахьчӏва буысквагьи кӏапсата бгӏахӏцхърагӏарныс бахьхӏызгӏайыз, уахьчӏва йхӏмацӏауаш арызкъы ахьыз гӏахӏабхӏвра стахъын. Алахӏ дшвызразхатӏ йахьчӏва хӏа хӏыхъаз амш швырдзта швгӏайыз, йахьчӏва йхӏчпуш ауи акӏвпӏ, квтӏужь дзырдза хӏчпуштӏ. Ужвы аквтӏужь дзырдза хӏчпара ахъазла хӏквтӏу амцӏахӏхуаштӏ, Радмир. Угӏасцхърагӏушма тӏакӏв? Ауи апш йсчпуш дукӏгьи гьаъам, ауаса тӏакӏв чважварала бапскӏьалапӏ, йауашызтӏ. Йауаштӏ. Ари аквтӏу намцӏухгӏан йапхъахауата ауачваква гӏалухра атахъыпӏ. Ауи ауаса йучпара атахъыпӏ, Рахӏима, йрахвума ауаса? Ауи гьсыздырам, са санду лпны угӏалагата ауи акӏвын йшырчпуз, йшсдырбаз ауи акӏвпӏ. Санхъвагьи, лпсата бзихатӏ, ауигьи ауи акӏвын йшамцӏылхуаз. Ауагӏаква шапшым апшта, йшапшым апш рымцӏыхщагьи гьапшым, рмацӏаущагьи гьапшым. Адзыдза, абаза кытква уцата, рдзыдза чпащагьи гьапшым. Йалыххитӏ, дасу йшичпауа, рахӏа ргвы йшгӏанагуа, бзи йшырбауа апш йырчпитӏ, ауи акӏвма? Агӏвычӏвгӏвысква шапшым апшгьи дасу ймацӏаущагьи гьапшым. Са гьсыздырам, абар. Бара йара Къазма бауапӏ. Са Къазма сауапӏ. Абаза-Хӏабльа бгӏатадритӏ, ауаса Тӏапӏанта батаца. Щта, Абаза-Хӏабльа Къамргӏа сыртпхӏапӏ, Тӏапӏанта Къалмыхргӏа сыртацапӏ. Ари амацӏаураква базыбжьаз йшпахъала? Ари амацӏаураква сазызбжьаз санхъва рыцхӏа лакӏвпӏ, лпсарта бзихатӏ. Швабыж джьара йгӏанымхауата бзи йызбун са амацӏаура. Ауи абазаква хӏдзырдза, хӏбаста, хӏашвыджьква, йгьиква йстахъыпӏ хӏсабиква йгӏахӏрикваз, йатагӏадрихквауа йдмырдзныс. Ауи акӏвпӏ цӏаста йаъаху. Саргьи швсырбапӏ Тӏапӏанта дзырдза шхӏчпауа, Къазма хӏдзырдза шхӏчпауа швхӏырбапӏ. Ари аквтӏужь дзырдза бзихара ахъазла, адзырдза бзихара ахъазла унагӏва квтӏупӏ йатахъу. Аминат, Алахӏ дбзыразхатӏ, уахьчӏва бмацӏауща рбарыквын апшгӏвчва ашӏаква тшырзынабырхатӏ, тшазырбжьапӏ, закӏ рбапӏ, хӏаргьи закӏ гӏадырпӏ, абаза мацӏауща ауаса йнахӏырдзапӏ. Ужвы йащтагӏвта аквтӏу шӏыхӏхтӏ, ужвы ажьы джвджвара атахъыпӏ. Ажьы гӏаджвджвуштӏ. За атачвата. Атачва, атачва. Ажьы хын йацӏухра атахъыпӏ. Ауи йатахъдзума? Йатахъдзапӏ. Йгьамуашма? Амо, хын. Са санхъва рыцхӏа хын йацӏылхуан, хын йацӏсхитӏ, сызщцаз ауи акӏвпӏта, хындза ацӏухра атахъын. Ауи йпхьадзара атахъума? Йпхьадзум, гьсыздырам, са дзыдза счпауа салагайжьтарагьи хын йацӏсхитӏ, ауи акӏвпӏ йшсдырбаз, йшызбазгьи ауи акӏвпӏта, йгьсызпсахуашым. Йара адзырдза чпара апны мадзаквакӏ амама, ауи тӏакӏв йхъыбтӏра стахъын. Рахӏа йшпабзихауа, рахӏа йшпахъгӏахауа, ахвша ацӏцӏра ахъазла йчпара атахъу ачӏвыйа? Апхъала йшырчпуз ауи акӏвын. Шыла, хвша, чыбджьи, джьымщы, ауи акӏвын йшырчпуз. Ужвы йнаскӏьапхьадзагьи шӏыцраквакӏ гӏахӏхъвыцитӏ, шӏыцраквакӏ хӏчпитӏ. Йгьсыздырам, ужвы йсчпара йубапӏ, Радмир, ашӏыцраква йалахӏцӏаквауагьи, йгьапшым хӏдзыдза чпащаква. Аминат, абаза турыхква рпны йшанула, абаза дзырдза шучпара атахъу ахъкӏы акӏвпӏ йгӏазлухуа. Хӏара уахьчӏва ахъкӏума йызлахӏчпуш, момкӏва хвшарчвума йызлахӏчпуш? Хвшарчвала йхӏчпуштӏ йахьчӏва, хвшапӏ йызласчпауа сара. Квтӏукӏ апны гӏахъвыкӏ гӏалцӏитӏ. Агӏгӏвы узырчуштӏ. Узырчуштӏ. Ауи аквтӏу аншӏухуа асхъан агьи мадзаквакӏ амазлара атахъызшва йызбитӏ, ахӏба йхъвы, атгӏачва ауацӏа акӏвызтын. Ауачваква, агвтшпквагьи ауи ахӏба хъвыпӏ. Адамаквагьи йырпхьадзун апхъала ахӏба хъвыта. Гӏахъвыкӏ гӏалцӏитӏ. Агӏгӏвы узырчуштӏ квтӏукӏ апны. Ну, тгӏачва бзикӏ надзитӏ агӏгӏвы. Йаргьи аквтӏугьи квтӏу бзиз, йбзи йгвымхазтынгьи гӏаба гӏалцӏитӏ. Абар, Радмир, хӏалгатӏ, аджвджвара хӏалгатӏ. Ужвы хӏдзы квхӏыргылта йгӏахӏыршы, хӏаларга хӏдзырдза чпара. Зны сара сабдзыргӏвы, сара апны быжьквакӏ азайтӏ, къвабыз быжьквакӏ азайтӏ арыла. Уа, ани гӏанайсуа бдырума? Традни гӏатыцӏта йгӏайквщузапӏ ауат. Салам алейкум. Швшпаъакву, бзила швгӏабатӏ Къазма щта апны, хӏаргьи хӏгвлачва къазакъква рпны хӏаъан, хӏгӏайхын. Йшхабари, рхабари абзира? Бзидзапӏ зымгӏвагьи. Ауашта, уасхъан хӏразыпӏ, хӏаргьи хӏрайгвыргъьитӏ. Швгӏайгва! Бзила хӏнайгватӏ, бзила хӏнайгватӏ. Абар хӏалгатӏ ужвы ажьы, ажьы хӏалгатӏ. Ужвы джыш, джьымщы. Угӏасцхърагӏапӏ, Радмир. Джьымщы са йскъвжвапӏ, уаргьи джыш сзыкъвжва, хвыц-хвыц йхӏрых. Йауаш. Адыргӏвана йхъвхӏцӏапӏта йгӏажвыпӏ. Джыш тазара атахъу. Щарда скъвжвушма? Щарда гьумкъвжван, хъакӏ аъара сзыкъвжва. Ари аджыш азджьакӏ йгьаларцӏуам. Са йаласцӏитӏ аджыш ашыла ансджьуа агӏан. Афгӏвы адзы азарыхъгӏитӏ, йаргьи хъгӏахитӏ. Йшбергьльу апшта, аджыш швабыжта йъазагӏвапӏ. Ауи зхъвауа азгӏваква йрыуапӏ акъарусызра, асклероз. Ауыжвгӏанчӏви медицина апны аджыш йапшым азгӏваква рпны йгӏадрысабапитӏ. Ауи акӏьатӏиква бзита йнарыхитӏ, афачӏвы ласы йызрартуа аферментква гӏалцӏитӏ, афачӏвы ласы агӏвычӏвгӏвыс йкӏынгылитӏ. Аджыш акӏьатӏи гӏалаххраква щаквнакӏитӏ, агӏвычӏвгӏвыс дчӏыдата йылу гӏайылнагитӏ. Ауи агӏвычӏвгӏвыс йкъару зымгӏва шӏашкӏара азгӏваква йырпшӏагылырныс йацхърагӏитӏ. Аджыш йахъазытагьи йапшым арызкъква йрыларцӏауамцагьи йрыдыргылитӏ. Хвыцта. Хвыцта. Арат хӏрыхӏазырпӏта, гӏван йхъвхӏцӏапӏта хӏжьы гӏажвыпӏ. Зара аджыш пыдзца. Йнахъуштӏ. Йзасчӏвышхвуц убума, абари апшта хвыцта. Ссадзата йчпара. Ссадзата йсзычпата. Ужвыгьи тӏакӏвдзакӏ шылата йсчпушын. Мамо, мамо. Сгӏашӏабрысх. Мамо, гьауашым, ауаса акӏвпӏ йшстахъу, ссадзата. Йащтагӏайуата? Йащтагӏайуата йхӏчпуш акӏвпӏ. Хӏчуан ыквхӏыргылпӏта хӏжьы хӏрыжвы. Йауаш. Аминат, дзыта щардума йтачвара атахъу? Си уасхӏвуштӏ, Радмир, йтачва. Йтачва, йтачва, йтачва. Йнахъвушта йнахъа. Тажвджьи. Йхъхӏцӏатӏ, унай ужвы. Ари гӏашындзыкӏьара хӏджьыш, джьыкӏа хӏрыхӏазырпӏ. Йгӏашу йналагара джьыкӏа алахӏпсапӏ. Йауаш, бни. Унай. Артур, мацӏауараквакӏ рымадзаква хӏакьалыргӏвазитӏ уахьчӏва Аминат, бзидздзата дудыритӏ, швкыт дауапӏ. Йара тӏакӏв йсымаджьащахъвапӏ швабаъаз, швхъабызгьи хъагьи швымата, швгвы араса пшыхьтасуа швгӏамгӏвайсхитӏ, хӏаргьи абжьква хӏгӏан. Шванаъаба, хӏаргьи йахӏгвапахатӏ Къазма ашта апны, хӏаргьи Отрадна хӏыгвлачва акъазакъква рпны хӏаъата хӏгӏайхитӏ. Ари Къазма йахӏпыру август 14-ан 90 йахӏхъыцӏуа асквш йахӏрайгваныс хӏрызцатӏ, бзита йахӏпыралтӏ, йахӏпылтӏ, рызкъгьи хӏдрыфтӏ, йахӏайгвыргъьатӏ, йшгӏайуашла хӏадыргвыгъатӏ. Хӏадыргвыгъатӏ. Ауат йгӏайуашта, абаза кытква зымгӏвагьи ашӏахӏтта август 14 йшхӏыртлапӏуш, ауи ауысла хӏаъан. Ай, шысти ухӏвушызтын, агвыргъьахъвква уахьчӏва салаган йакӏвызгашырныс йджвыквсцӏатӏ. Йауаштӏ, хӏуыргвыргъьатӏ. Ауаса араъа апны тӏакӏв уахьчӏва йхӏрымацӏауа Аминат лтурых гӏащтӏухра стахъын, йауухӏвырквын дугвлапӏ, шва кыткӏ, лмацӏаура тӏакӏв уаквчважвара стахъын, дшгвылу, дштацу, тӏакӏв араса йауацӏыхта уалыквчважвара. Аминат бзидздзата дгӏашвитӏ, ауи ари апщкыткӏ гьракӏвымта ари апсыхӏва зымгӏва лрызкъы зымфаз дгьаъам, лрызкъы шарабзарапӏ, хъгӏапӏ, уымгварчвитӏ, щардала йуыхъвитӏ, ауи акӏвпӏта тацанадылраз, гвыргъьараз, нашхъайагӏвараз, йаъазлакӏгьи Аминат дырцитӏ, дрымацӏауитӏ, лъабаща. Ргвы йнадзитӏ. Ргвы йнадзитӏ, щта цкьата, хъгӏата дмацӏауитӏ. Аминат хӏчкӏвын йщтарагьи дыздыритӏ, хӏыгвла кыт Абаза-Хӏабла дауан, хӏыгвла хъацӏа Къалмыкъ Инус дгӏайгтӏ, хӏгвыргъьатӏ дангӏайг, ауи акӏвта саби гӏальамат гӏарыцӏагылтӏ, ужвы ауат йгӏархъшахъыцӏкваз ахвыцква йара ауаса йылбжьитӏ, хъгӏата йлырчитӏ, йшмацӏауаш апшта. Уакӏвпӏта Аминат лайшва. Аминат, бапшыс, уахьчӏва бзырхӏвадза. Швабыж хӏайгвыргъьитӏ хӏшымгӏвайсыз. Хӏаргьи амгӏвагьи хъаран, уандырла хӏамгӏвайсуаз, ужвы ари быквтӏужь дзырдзагьи хӏапшуаштӏ, йхӏфуштӏ. Ауакӏвпӏта згӏвадара бымата, ужвыгьи ари апшта сквш щарда хъгӏата бмацӏауа, абыжь псыхӏвакӏ бабадырбауа Нчва ду бхӏирбаргӏаз. Алахӏ дузыразхатӏ, Алахӏ дузыразхатӏ, Артур, ауаса уахьчӏва уаргьи ухазым, рыла Шерифагьи Люсягьи уыцпӏ, ауатгьи тӏакӏв йхӏырчважвара хӏтахъын, йа йымчважвушызтын ршӏыйарала хӏдыргвыргъьара хӏтахъын, йауашызтын. Гӏалырхуа. Ужвы, ужвы. Йжвытӏ, йжвытӏ, Радмир. Жьтикӏ тӏакӏв сзгӏатапса сара. Нахтапса, аха. Ажьы шхӏазырхуа шпабдыруа? Йымбагъьахауата, йацӏымцӏауата, йшпа? Йацӏымцӏауата ауи ауачва снапшра, ауачва абыгӏв гӏалцӏуазшва йызбузтын, ауи шжвыз здыритӏ. Ауигьи гӏвбахауата йсгвынскӏылапӏ швырчва тлапӏаква. Арыхь уапшы. Ари ужвы йхӏрыцӏахьата. Ужвыгьи йаквспсапӏ? Йаквпса, йаквпса, бзита йаквпса. Йту зымгӏва аквспсапӏ? Йаквпса, йаквпса. Ари йшжвуа злаудыруа уакӏвпӏ. Абари ауачва абыгӏв цӏынна гӏалцӏра. Абари абыгӏв? Ари абыгӏв. Йжвытӏ ауи. Кьангьаш аламкӏва йшжвыз уаздыр. Ари тӏакӏв сыпхта, Радмир. Ужвы ачуан дзыта шуш гӏазгта йтачвара атахъыпӏ, адзырдза хӏчпаныс хӏалагуштӏ. Йауаштӏ. Кӏачвуштӏ. Ачуан гӏахъысхпӏта, ачуан гӏаджвджвах. Радмир, хӏжьы жвытӏ, йхӏазырхатӏ, унай ужвы хӏдзырдза тӏакӏв хӏрычпа. Адзырдза хӏчпара ахъазла йхӏтахъхуш ачӏвыйа? Адзырдза хӏчпара ахъазла хӏыхвша нахӏахвуаштӏ, ахвша, аджьымщы нахӏрахв. Угӏайпӏта ашыла дыргӏван йнаугх, унай. Аминат, ужвы йхӏчпауа ачӏвыйа, апхъапхъитӏ ачуан йтахӏцӏушйа? Ахвша тахӏцӏитӏ. Хвшата зарайа? Ари граммта зара йнадзушйа? Килограмм бжакӏ ухӏвуш, шпаухӏвуш? Кило бжакӏ, щта. Угӏасцхърагӏапӏ, Радмир. Ачӏвыйа счпара атахъу? Йгӏасуытла. Ауи. Хӏымцагьи. Йчвгьачвума? Йгьчвгьачвам. Мшӏы ацӏацӏара атахъума? Йацӏахӏцӏа хвычкӏ. Ауи асхъан араса йхӏымчпауата мшӏы гӏацӏасцӏапӏ са. Бырдзакӏ йгӏацӏасуаштӏ. Шылатагьи йара ауи аъарала уыбцӏара атахъума? Йгьсызуым са. Ари йшхӏазырхуа аджьымщы чӏра атахъыпӏ, ауи акӏвма? Аджьымщы учӏитӏ. Аджьымщы мечкӏ, араса мечкӏ йцӏыкъапщгӏазитӏ сара, йара афгӏвы уыхӏитӏ. Ашыла андзуа афгӏвыгьи, афгӏвы удыритӏ. Радмир, ужвы аджыш, ашыла дзуазшва йанызбара аджыш аласцӏитӏ. Ауи хвыц-хвыцта йсчпаз аджыш акӏвпӏ. Щта, ауи афгӏвы. Йарыпшдзитӏ. Йарыпшдзитӏ. Йсахӏанда ари афгӏвы. Уангӏаквхӏхуашма ужвы? Аъа. Радмир, ари ачӏван гӏаласчвара стахъыпӏ. Синаласчва? Узгӏалачвуз нигӏалачва. Тӏакӏвгьи мечкӏ хӏаз. Йгӏалачва, йгӏалачва. Ари. Ари уыгӏватӏы, са сцапӏта ужвы счыбджьи йаласцӏаквуши гӏазгуштӏ ужвы. Йауаштӏ. Ужвы чыбджьи гьаласымцӏатӏ. Чыбджьи мхӏачӏвакӏ амасла йаласитӏта. Абар, Радмир, ужвы ачыбджьи алахӏ. Йгӏватӏы. Ласыта? Аха. Ужвы ари ахвша мечкӏ гӏацӏнасырхра ахъазла фачӏыгӏв мечкӏ аласпсуштӏ. Апхъа йхӏмацӏауаз чамыква квтӏагъь алахӏцӏатӏ, ари апны ахвша гӏацӏнасырхра ахъазла фачӏыгӏв алахӏцӏатӏ. Йаргьи пшдзахитӏ ахвша ангӏацӏначвара. Йубума ахвша шгӏацӏцӏуа? Лахъва ахъацраквакӏла ахвша гӏаджвыквылтӏ. Да. Бурч мечкӏ йаласпситӏ. Ауи йызнагвала афгӏвы ахъазла? Афгӏвы ахъазла. Арат апхъала йгьаларымцӏузтӏ. Ужвы йнаскӏьапхьадзагьи закӏ гӏархъвыцитӏ. Аминат, йхъйатӏ хӏватӏ ужвы, атамщаквакӏ ртахӏцӏапӏ йауашызтын. Хӏдзырдза хъйатӏ, йшвфа, йшвзыхӏальаль, Аллахӏ йду днашвзыразхатӏ, хӏадгӏапсауа зынгьи. Щардала швхӏызгӏайла. Аллахӏ йхӏвузтын хӏгӏайлуштӏ, йызнымкӏва ужвыгьи хӏгӏайлуштӏ, ужвыгьи датша мацӏаураквакӏ гӏахӏшвырбапӏ. Швхӏырымащутӏ. Рахӏгьи хъата йхӏфуштӏ ужвы. Йшвзыхӏальаль, йшвфа. Ауыла йалхӏыргитӏ йахьчӏва хӏмацӏаура. Аминат, Аллахӏ дбзыразхатӏ, абар архъа агвы хӏылазтынгьи айшва пшдзадзакӏ ахъагӏватӏ. Арыла хӏбаста хъвынгылапӏ, арыла бахсыма, адзырдза, аквтӏужь, йхӏтахъдзу зымгӏва хӏымапӏ. Ауаса ауи апхъала ари апны аразкъква йгӏахънахӏыргылкваз тӏакӏв барыквчважвара стахъын. Баста йанакӏвызлакӏгьи абазаква йырмацӏаулун, йырчпалун, ауи здыркӏылуа ачӏвыйа, адзырдзагӏваца акӏвма йзыццауа? Мамо, апхъала дзырдзагӏвацами йыздыркӏылуа, ахырчӏвгьи адыркӏылуан, ахырчӏвы йрыжвуан. Ахырчӏвы йара са бапскӏапӏта йсдзыргӏва. Уахьчӏва ари анатра дгӏагалныс йгӏахӏцхърагӏауа хшлыцква ацӏызщтуа «Сатурн» фирма ракӏвпӏта, ауат хӏразыра ажваква рзынахӏырхитӏ. Ауат рхырчӏвгьи хӏымапӏ уахьчӏва. Йатахӏцӏапӏта ауыгьи йхӏфапӏ йауашыз. Йауаштӏ, йшвзыхӏальальтӏ, йшвфа. Кавказский долгожитель — это не обязательно кавказец или старик. Кавказский долгожитель — это философия молодости духа и успеха во всём, даже если ты убелён сединой. А ещё «Кавказский долгожитель» — это кисломолочный продукт, который помогает мне оставаться в тонусе и продолжать двигаться к вершинам успеха. Хъагӏадзахатӏ, Аминат. Аллахӏ дбзыразхатӏ, ари шхъагӏу. Аджышква тӏакӏвы. Аджышква щта са тӏакӏв рахӏа тшыт-тшытта йсчпатӏ, йсдзыргӏвуа. Йауаштӏ. Ауахъвраквын хъагӏадзапӏ хӏдзырдза йхӏчпаз. Швхӏызгӏайла, швабыж зджьара йгӏанымхауата йхӏгвапахатӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ, швызгӏвадахатӏ, згвы тыхта йхӏызгӏайкваз, йалахӏ нцӏра гӏашвыта, згӏвадара гӏашвыта, ужвыгьи швхӏрегвитӏ. Йара раса баракьатта йнашвпыралуаштӏ зымгӏва. Апшыгӏвчва тлапӏаква, уахьчӏва йагӏвсыз анатра апны хӏазцӏгӏара йхӏыргылаз аджьауап азтыз йыхьыз хӏхӏвара атахъын. Джьауап тараз азтыз, нып йгӏаныцӏуа здыруа, апхъапхъа аномерла йасыз черкесск абазагӏв Агырба Аза лакӏвпӏ, хӏлайхӏвхӏвитӏ, ари адзыжвга ауи лквнадыргитӏ. Ауаса джьауап азтныс зыламшаз, апхъахауата таразта джьауап азымтыз сгвы йшвымрысын. «Алашара» дуней абаза-апсуа адкӏылара ужвыгьи согӏа чкӏвынкӏ сзыдыргылтӏ. Йащтайуа ажва йгӏаныцӏуа здыруа, ари телевизорква рпны йыжвбауа номерла йаста йапхъата джьауап тараз азтуа абари асахӏат йквнадыргуштӏ. Йатасхӏвахитӏ, «бруль» ажва йгӏаныцӏуа здыруа, зымгӏва рапхъа аномерла йасуа, аджьауап азтуа абари асахӏат йквнадыргуштӏ. Йатасхӏвахитӏ, «бруль» ажва йгӏаныцӏуа здыруа ари асахӏат йквнадыргуштӏ. Аминат, Аллахӏ дбзыразхатӏ, тшатана бзынасырхахитӏта уахьчӏва бгӏахӏпыралтӏ, хӏбрайгватӏ, мацӏаура бзидздзакӏ гӏахӏбырбатӏ, бара бмацӏауыща дзырдза шбчпауа хӏбырбан, Аллахӏ йхӏвузтын, уахьчӏва ауи збауа, ари анатра йапшыта йызбауа даргьи йырмацӏаулуштӏ, ртгӏачваква ала дыргвыргъьалуштӏ. Ауи акӏвпӏта Аллахӏ дбзыразхатӏ, йатасхӏвахитӏ. Арыла йсхӏвахуаш ауи акӏвпӏ, апшыгӏвчва тлапӏаква, уахьчӏва хӏнатра йхӏшӏамшвакӏва йгьауашым, къазмапны йакӏвхӏыршатӏ, йащтайуа хӏнатрадза бзила. Квтӏужь дзырдза шырмацӏауа. Аквтӏу ашӏухитӏ, ажьы хындза цӏухра атахъыпӏ, йащтайуата адзыхьшвашва йылауцӏитӏта амца йхъвыцӏитӏ. Ауи адзахъйауа джьымщхъакӏ гӏауахвитӏта ссадзата йуххитӏ. Ауи щтӏауцӏитӏта аджышджьыкӏа урыхӏазыритӏ. Джышгӏвхъакӏ гӏауахвитӏта йурыцкитӏ, аджьыкӏа йалата йурыпцӏитӏ. Ажьы анжвра ачуан йгӏатуххитӏта джышджьыкӏа алауцӏитӏ. Йащтагӏайуата ачӏван ачуан йгӏатуххитӏ. Йымцырахаз ачуан ахвша тауцӏитӏта аджьымщы алауцӏахитӏ. Ауи ачва хъышхауа йаналагара асхъан джышгӏв цыракӏ адзырдза фгӏвыпшдзахара ахъазла хвыц-хвыцта йххыта йалаупсахитӏ. Йащтагӏайуата ашыла псайспамцара йалаупситӏ. Ара апны бзи-бзи гӏватӏлара атахъыпӏ ашыла мчӏвачӏвара ахъазла. Мачӏкӏ йучӏырыквын ачӏван псайспамцара йалаучвахитӏ адзырдза йатахъу ажвпӏара надзандзыкӏьара. Дакъикъаквакӏ йангӏашра амщтахь ачыбжьы асемчкӏа масла йалапсата йгӏвра атахъыпӏ, уадыргӏвана ачуан йтаучвахитӏ. Ауи аквтӏужь дзырдза ачва гӏанатитӏ. Йангӏахъашылхра амщтахь ахвша гӏацӏнахра ахъазла фачӏыгӏв мачӏкӏ алаупсахитӏ. Бзи збауа йыхъазла бурчгьи алапса йауитӏ. 2-3 дакъикъакӏла адзырдза хӏазырпӏ. Аквтӏужь дзырдза ажьы йацырцӏумца атамщаквакӏ йыртарцӏитӏта абаста йацта айшва йгӏахъвындыргылитӏ. Бзила йшвфатӏ.